यार दिनेश, आज मूड खराब होइगा हमार बहुत, जानते हैं? आज घरे झगड़ा कइलीन। मूड खराब होइगा भाई, अभी ना खाना पीने खाए। अइसन कौन बात भइ यार? अरे यार, बस अइसन बात होइगी मेहररुआ से भाई, गए हैं। खाए पिए नाही है? खाना ना देस यार। यार, हमहू देखा, दू दिन खाए होइ गी बाटइ, हमहू रिसियान ही है घरे से, जानते हैं ना? तो हाँ, ई भंडारी के देखे कटहर। कटहर? हाँ यार। इतना मोट मोट, इतना बड़ा बड़ा फरा बा। चला तोरी, फर्स्ट क्लास बनाई मसालेदार सब्जी। अपने घरे बनवाए भाई? घरे जानता है, निकारा गए ही। तो निकार उठे? निकाल उठे ही भाई। वही मशीनी बनाऊ। मशीनी पे? हाँ, मशीनी घरे बनाऊ, फर्स्ट क्लास भट्ठी धरे ही वही। और रसेदार सब्जी बने, तंदूरी मंगा लेब नरगापुर से। ठीक बा, ठीक। हाँ? मगर कटहर पेड़वा केकर है? अरे, वो भंडारिया के है, चला गत्ते तू, हम पकाई देबे भाई धीरे से। चढ़ लेते पेड़े कि नाही? यार, सीढ़ी लगाए चढ़ीथी। नाइ, चला, हम ठेला पे चल रहे हैं, जाने? चलो। चले, ओकरे बाद तोरी, और तोरे के बाद में फर्स्ट क्लास बने, मंगाई तंदूरी। चलो, ठीक है। यही सब चला था। ना, ये क्या ना। ना चलत? चला, तब ठीक बा, तो सादा ही बोदा होइ गया। हम नाई पीत, जानते हैं, कबहीं एक दाएं, दू दाएं ले, लेकिन कम समझ में आवत है। चला, देखी तो। चला, आगे आगे चला भाई। आवा, केकर डर बे यार, आवा। का ये पेड़वा है? हाँ, हाँ, यही पेड़वा भाई, फरा बा देखता ना। अरे यार, नीचे नीचे फरा बा, मने का तोड़ ले इसे धड़ाक से। ने पहुँच जाबे का? पहुँच तो जाबे। मगर एक पे निचवा वहाँ ऊपर चढ़े क होई तब। तो मिले तो यार, बा तो बड़ा बड़ा फरा यार ऊपर। चल, चल, चल। हम यार चढ़ी नाई पाइत भाई। जा यार, बड़ा उहे कचाइन करे। अब आई चढ़ी जाए, चढ़ा जाए यार। हम देखा, हम चढ़ी नाई पाइत भाई, जानते हैं ना? अगर तोहार एक्सपीरियंस होई, तो हम सहयोग करते ही, चढ़िया भाई। यार भाई, यार बाहरे बहुत मार मारे यार। अब एक दाएं मारे रहे लड़के। ओका हम देख लेबे यार, तू चला। अरे ना आए भैया। चला। चला। मगर हमें चढ़ाई पड़े। हम ठेलत ही, चला। मगर जिम्मेदारी लेहा। जिम्मेदारी हमार पूरी बे यार। हाँ, नाहीं त घरे खाना ना खाए, यूं चपाई। का? बड़ा चूतिया है यार तू। ऐसे चढ़बे यार, तोहरा सहूर बा चढ़ाई के? मारा था, तू खोल डाला था। कब तहार बनाऊं? देखता नहीं, नए कपड़ा पहनता है, सब गंदे कहीं। झाड़ ला, झाड़ ला, झाड़ ला। झारा बढ़िया से। झारी के चला। अच्छा, गाड़ी भरे ठेला। हाँ, चला। हाँ। ठेला। ए! ठेला। ए! ठेला। ए! आओ ठेला। अरे, बड़ा चूंटा है ना यार। का करे चूंटा यार? बड़ा बड़ा, लंबा लंबा तोरा। बोरा लीने, बोरा? बोरा। ए, शर्ट में धर लेबे यार। अच्छा, चला ठीक है। अब तोरा। ऊपर चढ़, ऊपर। चढ़ा। रमेश। हाँ भैया। तू देखत रहा कत्तौ। हाँ, ठीक बा। तू यार, तोरा बिंदास, काहे टेंशन ले यार? गाँड़ फाटत बा। अरे फाटे ना, घबरा जिन, तोरा। देखत रहा भाई। बढ़िया बढ़िया तोरा, दू ठे बढ़िया, जौन हो जा दू जने के। भौजी ने खइहैं? खाई ही यार, भौजी बरे हुए मुसरवा निकाल दे दिन जाए। कवन तोरी यार? लमका तोरा हुआ है? ये तोड़ ले क्या? तोड़ ले, उहै लमका। ए, लागत हुआ। हैं? मिल गया, मिल गया, मिल गया। आ गया, आ गया। और लंबा ना आए रहे, हैं? बा, मगर भौजी ला नाइ ने। हाँ। देखत रहा तू। तू तोरा यार, हम बाटी न। चला। चला, चलत है यार, बहुत दिन बाद मिला है। चली ये खेतवा में यार, बहुत दिन होइ गयो खेते में गए। और एक हमार कटहरे क पेड़ बाटे राजू, बहुत फरा बा, लेकिन देखत है सब चोरी कइ लेते हैं। चला, आओ चली। चला, आओ चल जाए। चला, आओ चली। कहो यार भैया, का दन कौनो मिला चढ़ा हैन का पेड़वा पे यार? यार, हमहू क लागत बाटे। चली देखी क्या? चला, आओ देखी तो। केहू आवत बा का, दिनेश? का भैया? यार, केहू आवत है क्या? दुई मनई देखात हैं हम्में। अरे यार, वो सभे संडास करइ जात हैन यार। हाँ, देखे रहा ना, हम भाई। तू तोरा बिंदास। ठीक बा, ठीक, ठीक। दिखात बाटेन दुई मिले, लागत बा चोरी करत हैं। आज तू एक ही ओरी जा, अब हम एक ही ओरी जाई। आज पकड़ बेंदन के बल भर मारब। हम तो बहुत परेशान हो गए। या एक मिले बाटे, हम लुकान बाटे। पकड़ा का? कौन है? कौन है रे? अरे भैया, अरे भैया। अरे हाथ उसमें नरक कर दिए यार। अरे पहले नीचे आओ। नीचे, जल्दी, जल्दी नीचे आवा पहले। अरे भैया, उतर नहीं पाऊ हम। जल्दी उतरा। ढकेले नंबर चढ़े हम। कौन ढकेले सार? अरे वो कहे हमार पेड़ आए। के कहे सार? वो नहीं ना, वो हमरे साथी। पेड़ है ना, नीचे आवा पहले। पहले नीचे आवा तू। नीचे आवा। सबे मारे हैं, एकदम आतंकी कर दिया है बिल्कुल, हाँ। मार, नीचे आवा। मार का डायरेक्ट नाश कर देते हैं। अरे भैया, हम ना आई जानत रहे। अरे नीचे जल्दी से। उतरत ही भैया। अरे। अरे नाही भैया, उतरत ही, उतरत ही। जल्दी उतरो। उतरत ही तो थाम ला हम्मे भाई। थामत ही, आओ जल्दी, आओ नीचे। अरे नहीं भैया। जाओ। मरबा त ना? मारब काहे ना राजू? अरे रुका रहा। आवा, पहले नीचे उतरो। रुका रहा भैया। अरे, अरे भैया, भैया, छोड़ दे, काले गिरते हैं भैया। अरे, अब भैया सुन ला, पहले सुन ला बतिया हमार। हाँ, बताओ। अरे कहेन हमार पेड़, हमरे बाबू लगाए रहेन। ये बताओ सही। के कहे? हमरे साथी। बुलावा उनका, अब भाई बुलावा। अरे भैया, छोड़ दे यार। का नाम है उनका? दिनेश नाम बा। बुलावा फोन करके भाई। हमरे भूख लाग रही, कहेन कि हमरे बाबू पेड़ लगाए हैं, चला तोरी जाए। बुलावा उनका। बुलावा उनका पहले। कैसे खाना? देखा भाग नहीं पावे। भागल भैया। मगर चला, वो निकाला अब भाई, जल्दी बुलावा। अरे भैया, दिन चार सबे मारे है यार, एकदम नरक कर दिया। निचारा थे भैया, मारा जिन, गोले गिरते हैं भैया। जाने हैं बिल्कुल, जब से देखा ना पेड़ हमार सब तोड़ डारत हैं। अरे लगावत ही, लगावत ही। हर साल कटहर देखी, ससुर खाए के मिलबइ नाही करते। अरे, कई बार ये तो मारा ना। नहीं, मारब ना भाई, इनका बुलावा या बताई थे इनका। ना लागत है भैया। लगावा जल्दी से भाई, कैसे ना लागे? लगावा ना, मारो। अरे भैया, लगाओ तो। आई, आई, आई। लगाओ तो, लगाओ तो, लगाओ तो। अरे हाँ यार, तो सभी एकदम हद कर दिए यार। अरे भैया, वो कहेन हमरे बाबू पेड़ लगाए रहे। झूठा झूठ बाप का नाम ले ले, बदनाम करे हैं, मारा तन, मारा नाच हमरे साथ धोखा करे, सारे का मरवा हर साल हम कटहर देखी तो बड़ा बड़ा, लेकिन खाए के पाई ना करे। लगाओ, जल्दी लगाओ। जल्दी लगाओ। अब नंबरवा हेराइ दिया। जल्दी लगाओ। तो साथी तो कौन, नंबर नाहीं पता बा? बा, बा, लगावत है। डंडा ला त बताइए, आज इनका सबका। लाओ। लगाए भैया, घंटी जात बा। गाना सार लगा देखा। हाँ? मुश्किल है जीना। कहाँ बाटा? हेलो। बड़ा चूतिया इंसान ह बच्चा, धोखा दे दिहा हमका। चूतिया बनाए दिहा, तोका हम बच्चा कुत्ते क मौत मारब। ये कहा कि हमरे बाबू क पेड़ आए। का करी बे, हम चढ़ी नहीं पावत है, का करी? हाँ, तो पहिले बता दे के ही आवत है। हम तोका बताए, दुइ मनई आवत है ना। या पकड़े हैं, कहा तेन बलावा, मारब ना, उ कटहरवा दे दे हम भाई। हाँ, हाँ। कटहरवा दे दे। हाँ भाई, क्या बात है, क्या बात है? यही बाटी, आवा जल्दी यार भैया। मारेन है, बलावत हैं। आई? आवा। अच्छा, आ गया, रह गया। रह गया, रह गया। जल्दी आवा। हाँ, आवे दे। हाँ भाई, उनका बताई थे। ये कम से कम 12-13 से लटका रहा है। ना भैया, 12-13 ना तोड़े, दुइ ठो तोड़े रहे। झूठ जिन बताया। नाही भैया। भाई, तो तीन कान ठीक है, पकड़ ना के लटका रहा है। तीन ठो टूटा बा। हैं? तीन ठो कहाँ बाटे? कहाँ बाटे? कहाँ रखे है कटहर? जल्दी बतावा। आ भाई, भाई। अरे, अरे, ये बैठा। बैठ, बैठ, बैठ। अरे भैया, सुन बे। अरे, सुन ना भैया। अरे, मोरे राम रे। अरे, मुड़वा फोड़ डाला हमार। हाँ? कहो। तू कहा हमरे बाबू लगाए रहेन। कहे कि नाए? तोहरे बाबू क कटहर है? केकरे आई? तोहरे का? और केकर आई? ये अपने जामा रहा। अपने जामा रहा, तोहरे खेते में जामा बा कि हमरे खेते में जामा बा? अब भाग के करी? रहा काहे के नाही, रखाया काहे के नाही? अरे दिन रात रखउबे करबे का, हम सबे के तो यही काम रह गई बा। तू सबे मारे है, अति कर दिया है। हर साल इतना बड़ा बड़ा, इतना बड़ा बड़ा कटहर देखो, पूरी घर एक्को जात ना है। अरे, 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 मारेन का बे तोका? इन सारन मारेन का तोका? अबे साला गोटा बोला। अरे, बस, बस, बस। अरे, अरे! अरे यार! अरे भैया! अरे! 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 अपना सुना दे रहा है। चलो, चलो, काका, चलो, हाँ, अपने से मजा मारे हो यार, समझा के। चलो, बढ़िया से कोवा निकाल के खाए होए। चला, मार सतीवा का आदमी कहाँ रही बतावा, हैं? कहाँ बाटे बे? आदमी कहाँ रही बतावा? बहु मारेन सारेन, बहु मारेन, बहु मारेन, दिमाग खराब है। अरे भैया, जान बची लाखों पाए, पर तोरे साथे दोस्ती न करब भाई। केतना मारेन बे तोका, बहुत मारेन का? वाला काम ना करा, कहा कि हमरे बाबू कटहर लगाए रहे। कहाँ कहाँ मारेन भाई? चुप रहा, बतावा, अच्छा ई बतावा, कटहरवा कुछ चुराया कि नहीं आए? कटहरवा तो वहीं छूट गया। छूट गया? छूट गया वहीं। पेट हमार चूहा लोटत बे। चला यार। माँ दोस्ती, माँ दोस्ती आज बाद न रहे। अरे यार, नाही, तू हम्मे चूतिया बना, बाबू पेड़ लगाए हैं, हम्मे चढ़ाए के तू एक दू तीन होइ गया, बस। यार भैया, एस मारेन उन्हन, एस मारेन सर भभात बा। तोसे ज्यादा हम्मे मारे हैं। घबरा जिन, चला। नाही, चला, तू टेंशन जिन ले, चला। माँ दोस्ती आवा, आवा यार, छोला समोसा बनावत है, आवा। छोला समोसा हम ना खाब। आवा। का खाया? नमस्कार दोस्तों, हमारा चैनल जो है संतराम प्रेमी 101 हमारा चैनल है। आप इसको लाइक, शेयर और कमेंट करिए और हमें बताइए कि आज की जो कॉमेडी थी आपको कैसी लगी? थैंक यू दोस्तों।